L'heure est grave. L'heure est très grave. Égbé wɛ un ɖo xwé gbe, bɔ mɛ ɖokpó contacté mì. Mɛ ɔ́ nɔ nyí Hunga François. Nyaví kpɛví e mɔ mi ɖo fínɛ́ ɔ́, il a à peine 18 ans. É nɔ nyí Hunga Martin. Nyaví énɛ́ ɔ́, fofó tɔn wɛ ylɔ́ mì, fofó tɔn wɛ nyí Hunga François. É ylɔ́ mì tout à l'heure din bó ɖɔ jí lé, è da tú nɔví émítɔn bó hu i ɖo Xɛvié. Nɛ̌ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn? Audio ɔ́ ɖo fí, mɛ ɖěbǔ ɖě jló, ná balancer audio ɔ́ nú mɛ ɔ́. Un ka ná lɛ́ vɔ́ yi sɔ, ná yi káká gɔ̌n tɔn bɔ é ná ɖɔ xó. Yě mɛ bǐ wɛ ɖo oncle yětɔn ɖé gɔ́n ɖo Kokotomɛ. Yě yi oncle yětɔn ɖé gɔ́n ɖo Kokotomɛ, bɔ oncle ɔ́ gɔ́n wɛ yě gosín sɔ 0 heure mɔ̌ lɛ́ɛ. Nyaví kpɛví ɔ́ kpó cousin tɔn ɖěvo kpó, bɔ yě dó kɛkɛ́ ɖokpó ɔ́. Donc yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ ɖo kɛkɛ́ ɖokpó ɔ́ jí, yě dó zěmijǎn ɖokpó ɔ́, bó xweyǐgbe Xɛvié, Akɔsávié. Bon, mɔ̌ wɛ fí ɖě yě ɖe ɔ́, fí ɖě yě nɔ nɔ ɔ́ nɛ́. Donc dɔ̌n wɛ yě xwe. Bon, il paraît que kponɔ lɛ́ɛ, yě ɖɛ ɖo kɛkɛ́ ɖěvo jí bó ɖó yě te, yě ɖó kɛkɛ́nɔ ɔ́ te. Comme ɖě kɛkɛ́nɔ ɔ́ ka zé mɛ we ɔ́, éyɛ́ mɔ ɖɔ émí ɖo infraction mɛ, éyɛ́ bɛ́ wezun. É bɛ́ wezun ɔ́, xó ɖě fofó ɔ́ ɖɔ nú mì ɔ́ nɛ́, é bɛ́ wezun ɔ́, nyaví kpɛví ɔ́, éyɛ́ ɖo xɛsi jí ɔ́, é lɔ́n sín kɛkɛ́ ɔ́ jí. É lɔ́n sín kɛkɛ́ ɔ́ jí bó ná kán wezun ɔ́, apparemment yě da tú i. Donc nyaví tɔn, frère tɔn wegɔ́, cousin tɔn ɖě kpo ɖo kɛkɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é wɛ wá yi xwé gbe, bó ɖɔ lě nǔ ɔ́ jɛ gbɔn din ɔ́ ɖíe mɛ, bɔ yě se tú we, yě se tú ɖɔ nǔ azɔn we. Donc ɖě nǔ nyí gbɔn mɔ̌, parents lɛ́ɛ, mɛ ɖě ylɔ́ mì din, frère tɔn Hunga François, yě wá yi commissariat. Bɔ è wá sɛ́ yě dó sécu ɔ́ gɔ́n. Mɛ lɛ́ɛ ko se ɖo zone ɔ́ mɛ ɖɔ jí è da tú mɛ. È wá sɛ́ yě dó chef quartier ɔ́ gɔ́n. Chef quartier ɔ́ ɖɔ effectivement è hu mɛ ɖo fínɛ́ nǔgbó. Nyaví jeune ɖé wɛ. Bɔ yě bɛ́ axóxó, bó ɖɔ vǐ yětɔn kún nyí braqueur ó. Étɛ́ wútu è da tú vǐ é? Parce que è lɛ́ vɔ́ garder corps ɔ́. Policier lɛ́ vɔ́ garder corps ɔ́. Ntɛ́ jɛ káká bɔ è da tú yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn, 18 ans à peine? Étɛ́ wɛ è mɔ ɖo así tɔn? Parce que fofó ɔ́ ɖɔ jí à peine téléphone tɔn wɛ ɖo así tɔn. Étɛ́ ɖɔ é ɖe káká bɔ è da tú yɔkpɔ́vú mɔ̌hunkɔtɔn? On voudrait savoir qu'est-ce qui s'est réellement passé. Le commissaire de Xɛvié, il doit se prononcer. Dans quel contexte ce petit garçon, ce petit Béninois, l'espoir de toute une famille, a trouvé la mort? Le ministre de l'Intérieur, les hauts gradés de la police républicaine, veuillez vous prononcer sur ce dossier. Qu'est-ce qui s'est passé? Nǔ ɖě jɔ, nǔ énɛ́ nǔkpáca wɛ nyí. Ɖó nǔ ɖě jɔ énɛ́ ɔ́, é kpáca nyɛ tawun, é tɛ́ dó xɛsi nú nyɛ tawun, ɖo Xɛvié tomɛ wɛ. Nú nyɛ lɔ hɛn ɔ́, ná hɔn sín xwé gbe bó ɖidó wɛ. Ɖó nǔ ɖě jɔ é nyɔ́ ǎ. È ɖo mɛ hu wɛ gbɔn mɔ̌ ɔ́, gbɛtɔ́ sɔ́ ná kpo ɖo to ɔ́ mɛ bó ná voter nú mɛ ɖěvo ǎ. C'est moi qui a dit ça, Hunga Étienne qui a dit ça. Égbé ɖě ná lɛ́ vɔ́ kú din, é xo gan 2 wá gɔ̌n ce fí. Vǐ ce nyɔ̌nuví kpɛví ɔ́, é kpé kpó má tawun. É jɛ banc jí fínɛ́ bó ɖɔ alisá xá ɛ, bó dó dín bó ɖidó. Ayǐhɔ́n tɔn gbe ɔ́, é wɛ mǐ wá se ɖɔ è da tú i. Mǐ ɖɔ è da tú i, ntɛ́ sín tú wɛ ɖɛ? Yě ɖɔ é gosín fofó tɔn gɔ́n bɔ è da tú i ɖo alixo. Mɛ ɔ́ ɖíe mɔ̌ kún nɔ wa nǔɖé, é tɛ ɖó xwe ɖé ǎ, yɔkpɔ́vú wɛ, 18 ans. Bɔ è ɖɔ è da tú i, ntɛ́ wɛ è da tú i ɔ́ jí ɔ́, mǐ sɔ́ se ɖɔ é wa nǔɖé ǎ, è ɖɔ è da tú afɔ n'i, bɔ é kún kú ó. Bɔ commissaire ɔ́ wá ylɔ́ délégué Sogán tɔn, bɔ é wá kpɔ́n, bó ɖɔ émí kún tunwun i ó, bɔ è lɛ́ wá da tú ɔ́ gɔ́ ná, fí e è dó da tú i ɔ́ bó sɔ́ ɛ ɖidó nɛ́. Hǔn mɛ mǐtɔn ɖě kú ɔ́ ba wɛ mǐ ɖe, mǐ ɖó ná mɔ, ɖó é nɔ wa nǔ tíi ǎ. Nǔ tíi lě, un se é jǎ ajo kpɔ́n ǎ, un ka se é wa nǔ nyanya ɖě kpɔ́n ǎ, un se lɔ ǎ. Fofó tɔn gɔ́n é nɔ nɔ, bó nɔ bló sudɛ́zɔ́ xá ɛ. Nǔ ɖokpó e un tunwun n'i ɔ́ jɛ́n nɛ́, nǔ tíi, é nɔ bló nǔ tíi ǎ. Hǔn cyɔ́ ɔ́, mǐ ɖó ná mɔ cyɔ́ ɔ́, forcé. Togán lɛ́ɛ fí e hun yě ní se. Mǐ má mɔ cyɔ́ ɔ́ ǎ káká jɛ azǎn tɔn gbe ɔ́, mǐ mɛ ya wɛ gbɔn xwé ɔ́ gbe bǐ nyi mɛ líbó e xo ma. Nyɛ lɔ Raymond Atɔn. Un ka nyí bokɔ́nɔ amawatɔ́, bó ɖo Kokotomɛ. Nyɛ gɔ́n wɛ fofó tɔn sín 16 heures ɖokpó wɛ yě wá. Yě wá fofó tɔn gɔ́n. 16 heures wɛ fofó tɔn zɔn nukɔn nú yě bɔ yě jɛ kpé fofó tɔn, yě wá gɔ̌n ce. Oncle wɛ yě nɔ ylɔ́ mì. Nyɛ myɔ́ví ce lɛ́ɛ wɛ. Bɔ yě ká wá gɔ̌n ce ɔ́, un ɖɔ asi ce ní ɖa nǔ. É sɔ́ wá gɔ̌n ce kpɔ́n ǎ. Un sɔ́ mɔ ɛ kpɔ́n ǎ, ɖě mɔ ɛ ɔ́, un ɖɔ é nyɔ́. É nyɔ́. É nɔ te è ní ɖa nǔ bónú è nǎ dó alɔ nǔɖuɖu mɛ hwɛ̌. É ɖo xwé ɔ́ gbe, é ɖo fínɛ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo nyɛ jí. Bɔ é nɔ te káká bɔ è wǎ ɖa nǔɖuɖu, nǔɖuɖu wá bí, ɖó un jɛ ahan, bɔ é ɖo ahan nu wɛ. Un jɛ soɖabi ɖo fínɛ́, gin ɖo fínɛ́ bɔ é ɖo ahan nu wɛ. Ɖěe bló kpé ɔ́, ɖěe xo 0h nǔɖuɖu ɔ́ bí ɔ́, nǔɖuɖu ɔ́ bí avant 0h, donc è wá ɖu nǔ káká è nǎ ɖu nǔ bó ná fó, é xo 0h, 0h10 énɛ́ lɛ, bɔ é cí te bó ɖɔ é xweyǐgbe, ɖɔ mi ná yi ayɔn. Martin ɔ́ nɔví ce kpɛví wɛ bɔ é nɔ gɔ̌n ce. Sunzán 3 é ɖó bɔ tɔ́ tɔn kú. Donc nyɛ hɛn káká bɔ é su bɔ akplɔ́n su dɛ ɖo gɔ̌n ce. É byɔ́ apprentissage ɖo 2016 bó fó ɖo 2022, octobre 2022. Donc é nɔ lɛ́ vɔ xo job ɖo lavage nú mi, lɛ́ vɔ ɖo lavage, ɖó un ɖó lavage bɔ é nɔ lɛ́ vɔ xo job ɖo lavage ɔ́ mɛ. Donc congé wɛ é ɖe bó ɖo akwɛ́ bɔ é bló ná dó yí diplôme. Donc é ka gosín xwé gbe ɖo azǎn tɔn ɖíe 15h mɛ, vers 16h mɔ̌. Bɔ mǐ ka ɖo xwé gbe zǎn mɛ kpɔ́n, wegɔ́ tɔn lɛ́ɛ dó wezun wá kpɔ́n bó ɖɔ yě da tú, yě da tú. Yě ɖo zěmijan jí, yě ɖo zé mɛ we, yě gosín, yě yi fofó yětɔn gɔ́n ɖo Kokotomɛ, bó gosín fínɛ́ wá oncle gɔ́n. Mɛ ɖokpó ɖo fofó yětɔn sín akpá, mɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ oncle, bɔ é yi oncle ɔ́ gɔ́n. Donc è wá dó wezun wá xwé gbe kpɔ́n bó ɖɔ yě da tú, yě da tú. Bɔ yě wá kpó kɛkɛ́ we kpó, mɛ ɖokpó to wá jɛ nukɔn, kɛkɛ́ ɖokpó wá jɛ nukɔn bó zé mɛ we, é zé Hunga Modeste kpó Junior kpó. Bɔ mɛ wegɔ́ wá kpɔ́n bó ɖɔ yě da tú, yě da tú. Nɛ̌ gbɔn bɔ yě da tú ɔ́ jɛ? É ɖɔ Martin ɖo kɛkɛ́ jí bɔ kponɔ lɛ́ɛ, yě ɖo yě nya wɛ bɔ zěmijannɔ kún nɔ te ó. Ɖěe zěmijannɔ ma nɔ te ǎ kpɔn ɔ́, yě wá byɔ́ kɔn nyi kpɛɖé mɛ kpɔ́n, Martin ɖi xɛsi bó lɔn sín kɛkɛ́ jí. Ɖě lɔn kpɔn ɔ́, yě se tú ɖɔ nǔ azɔn we. Ɖě tú ɔ́ ɖɔ nǔ ɔ́, kɛkɛ́nɔ ɔ́ ka nɔ te ǎ. Kɛkɛ́nɔ zé e wá káká, nyɛ lɛ́ vɔ́ sú axɔ́ nú kɛkɛ́nɔ ɔ́. Mǐ wá zé 2000 nú kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ ɖokpó lɛ́ɛ mi ná 800, yě ná 800, 800. Bɔ mǐ wá zé 2000 jó nú yě kpɔn ɔ́, kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ ɖo xɛsi ɖi wɛ ɖɔ kponɔ lɛ́ɛ ní ma lɛ́ vɔ wá wlí mì ɖo fí ɔ́, ɖɔ cɛ́nji kún ɖé, bó bló mǐ lɛ́ɛ jó kwɛ́ ɔ́ bǐ dó nú yě bɔ è zě kwɛ́ ɔ́, 2000 ɔ́ bǐ è zě yi. Bɔ mǐ vɛ́ sín ɖɔ nǔ wɛ nyí bɔ è nǎ wlí kabí ɖé bɔ è nǎ wá xwé yɛ sín ɔ́. Bɔ ayǐ hɔ́n, mǐ ɖo ylɔ́ ɛ káká, portable nɔ sɔ́ ɖɔ, è nɔ zé ǎ. Ayǐ hɔ́n, mǐ wá ylɔ́ ɛ káká portable wá cí. Fínɛ́ mǐ wá jɛ enquête bló jí, yě ɖɔ yě hu mɛ ɖo zone ɔ́ mɛ. Yě hu mɛ ɖo zone ɔ́ mɛ, wá ba do ná káká bɔ é ɖɔ éyɛ́ yě hu. Káká jɛ din ɔ́, mǐ ka mɔ nukún tɔn mɛ, mǐ ko mɔ corps bó tlɔ ée o, nɔví ce wɛ hu, kabí nɔ mǐ ko mɔ káká jɛ din ǎ. Donc ɖě nɔ. Nyɛ ame kú ɖi fɛ ná, nyɛ ɖɔ nyɛ kpódó Hunga Martin kpó wɛ zɔn sín Kokotomɛ. Nyɛ kpó Hunga Martin kpó wɛ zɔn sín Kokotomɛ ɖo oncle mǐtɔn gɔ́n bó ja xwé gbe ɖo Xɛví Akɔsávi. Donc mǐ zé ali bó ja xwé gbe ɔ́, mǐ wá gbɔn pharmacie Xɛví tɔn sín gǔdo bó ja xwé gbe. Donc ɖě mǐ byɔ́ vɔn mɛ ɔ́, mǐ mɔ kponɔ we ɖo nukɔn nú mǐ, é hɛn 115 bó ɖo yiyi wɛ bó hɛn torche quoi, bó ɖo mɛ̌nɔ yětɔn blɛ, partout yětɔn blɛ. Donc kɛkɛ́nɔ ɖé zé mǐ ɔ́, é zé mɛ we. Kɛkɛ́nɔ, kponɔ lɛ́ɛ ɖo yiyi wɛ dɛdɛ zɔn kɛkɛ́nɔ dǐn zɛ wútu yětɔn. Dǐn zɛ wútu yětɔn tlóló ɔ́, kponɔ lɛ́ɛ ɖó torche nɔ ní nɔ te. Kɛkɛ́nɔ éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ we ɖě mì zé ɔ́ wútu wɛ ɖɔ mì nɔ te, éyɛ́ bɛ́ wezun bó ɖidó. Bɔ kponɔ lɛ́ɛ jɛ poursuivre mǐ, ɖɛsu bɛ́ wezun mɔ̌ káká bɔ mǐ ɖo yiyi wɛ. Mǐ wá mɔ vɔ̌n kpɛví ɖokpó bó ná byɔ́ vɔ̌n mɛ. Vɔ̌n mɛ, vɔ̌n sín nu, vɔ̌n tó, bɔ kɛkɛ́nɔ ralenti bó ná byɔ́ vɔ̌n mɛ. Martin lɔn sín gǔdo te bó bɛ́ wezun. Wezun tɔn yi ɔ́, mǐ ɖɛ ɖo vɔ̌n mɛ, mǐ wá se yě da tú azɔn we kpaa. Yě da tú ɔ́, kɛkɛ́nɔ sɔ́ nɔ te ǎ, é continue, nyɛ wá káká xwé gbe fí. Nyɛ wá jɛ te. Nyɛ wá jɛ te ɔ́, nyɛ ɖɔ é ke bon, mɔ̌ wɛ mǐ ja xwé gbe bɔ kponɔ lɛ́ɛ nya mǐ ɔ́ nɛ́. Nya mǐ mǐtɔn ɔ́, Martin ka jɛ te. Te é jɛ tɔn, mǐ wá se tú gbe azɔn we. Donc mɔ̌ wá xwé gbe bó wá ɖyɔ́ nǔ bó lɛ́ yi lieu ɔ́ fí ɔ́, sɔ́ mɔ trace ti ǎ. Sɔ́ mɔ trace ti ǎ. Donc sɔ 15h mɔ̌ lɛ́ɛ wá yi ɖɔ lě ke tú ɖě da ɔ́, bien vrai Martin wɛ wu ɖ'é jí. Mɛ bǐ, mì ɖo ahwa dó wɛ bó ɖo ahwa dó wɛ bó ɖo ahwa dó wɛ bó ɖɔ yě ní bló ntɛ́, yě ní xɔ ama, yě ní wa lě. Mi mɛ ɖo ahwa dó ɖo TikTok jí bó ɖo ahwa dó wɛ bó ɖɔ yě ní xɔ ama lɛ́ɛ, nú yě byɔ́ hǔɖúɖú mɛ bó ɖɔ yě ná xɔ ama nú Martin Hunga ɔ́, mi ná cí te ǎ. Xɛví sín kponɔ lɛ́ɛ nyí Kokɔ sín kponɔ lɛ́ɛ a mɛ, yě ka nyí nú lɛ́ɛ a mɛ, yě ɖo sévère dín mɛ. Commissaire yɔ̌yɔ́ ɖě tɛ́ wá Xɛví dín, nylán nǔ dín mɛ. Bɔ nǔ ɖě bǐ é bló ɔ́, est-ce que kponɔ lɛ́ɛ sín hwɛ ná jɔ? Kponɔ lɛ́ɛ sín hwɛ ná jɔ parce que nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din ɔ́, è wlí mɛ, è wlí petit ɔ́, è mɔ petit ɔ́ ɖo 2h30 àbí mɛ ɖé ɖɔ 23h30, nyɛ mɔ, nyɛ tuun gan mɛ ǎ. Bɔ kponɔ lɛ́ɛ da tú presque, káká kponɔ lɛ́ɛ wá fínɛ́ bó wá da tú ɔ́ ɖo 2h30 énɛ́ ɔ́, peut-être que yě ko bló braquage ɖo fínɛ́ kpɔ́n. Bon, ede kponɔ lɛ́ɛ ɖo zone ɔ́ mɛ bó ɖo sisi ɔ́ nɛ gbɔn zone ɔ́ mɛ wɛ. Mi comprend xó ce a? Káká bɔ ede wá ɖo tú da wɛ ɔ́, donc wo ɖó information ɖo zone énɛ́ mɛ bó tuun ɖɔ que kponɔ, ajotɔ́ lɛ́ɛ nɔ wá fínɛ́. Que ce soit pour rire, apprendre ou simplement passer du temps à regarder des contenus amusants, il y en a pour tous les goûts sur cette chaîne. J'espère que cette vidéo vous a plu et qu'elle vous a permis de découvrir de nouveaux contenus divertissants. Merci d'avoir regardé et à bientôt.